Bahula bayiţ naan, dwulan mboş andoli ţi katim ki nul. Aşë ŋehan Naşibaţi apaf kañen ki nul ţi andoli ţi un, pa ado kaŧeem un uwooŋ ŋji ŋehana, pa ado kayeŋ andoli ţi un, ţi katim ki Yeŧu Kriŧtu, Abukul, nabuuran nun. Tem di nţa di daji: Yawe Nawat Kabuka awooŋ Naşibaţi naweek. Na umbaabu baji: L'Éternel est le grand Dieu. Uţup wi Naşibaţi wi ŋakyaaŋ kaleyiir nţa uwo ţi Psaume 95, du verset 1 au verset 3. Upiiŧana na umbaabu baji: Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Louons le Seigneur, acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu, il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. Verset 3, du dko di mbaañşaanuŋ, daji na uhula: Yawe Nawat Kabuka awooŋ Naşibaţi naweek. Ul awooŋ naşih naweek anşihuŋ biki bajaaŋ bado başibaţi. Dkaka kakalëş: Yawe Nawat Kabuka awooŋ Naşibaţi naweek. Ul awooŋ naşih naweek anşihuŋ biki bajaaŋ bado başibaţi. Du ujuni Naşibaţi awo aloolan. Yawe Nawat Kabuka apaşuŋ baţi na mboş na iko fëp. Ul apaşuŋ ujagal, ul apaşuŋ ugof, ul apaşuŋ mnko, ul apaşuŋ ŋţëb, ul apaşuŋ ŋkaŧ, ul apaşuŋ ŋnŧaam, ul apaşuŋ bañaaŋ. Upiiŧana du ulibra ujuni, uwooŋ Genèse chapitre 1. Ma ul apaşuŋ kak ŋwanjuŧ. Ma jibi untempu ukţëpuŋ, ŋşal ŋwuţaan ŋaneej baloŋ, kë Lucifer na yahar Yawe Nawat Kabuka, aji awata kaşihna. Upiiŧana du Ésaïe chapitre 14, du verset 12 au verset 15. Ŋşal ŋwuţaan ŋaneej Lucifer. Na umbaabu bajaa baji coup d'État, kë na ukriyol golpe. Coup d'État da mënţën di Lucifer atentaruŋ. Kë ţi plit kupuŋ, ŋwanjuŧ ŋŧum ŋakak aţaşa, ţiki ŋaŋal kaşih ji Yawe Nawat Kabuka. Ukaaŋ kë başibaţi baŧumi. Ma du ujuni Naşibaţi awo aloolan. Ma Yawe Nawat Kabuka awooŋ Naşibaţi aloolan. Ubibliya uji Yawe Nawat Kabuka adëm apel biki bajaaŋ bado başibaţi. Uwooŋ, Yawe Nawat Kabuka adëm apel itu yi bajaaŋ badëman. Uwooŋ kak, Yawe Nawat Kabuka adëm apel ŋnŧoŋ. Uwooŋ kak, Yawe Nawat Kabuka adëm apel ŋnŧaayi. Uwooŋ kak, Yawe Nawat Kabuka adëm apel bañaaŋ baweek biki bajaaŋ badëman ţi umundu wi. Yawe Nawat Kabuka awooŋ Naşibaţi naweek. Job chapitre 36, verset 26 daji na umbaabu: Dieu est grand, mais sa grandeur nous échappe. Na uhula uji: Naşibaţi adëmi, ma mndëm mi nul manji mambuurun. Na manjoonan, ŋji ŋţilma kë Naşibaţi adëmi. Mndëm mi Naşibaţi manji mambuurun, ŋdoo ţilma kë Naşibaţi aambişna bişna nin uko uloŋ. Upiiŧana du Luc chapitre 1, verset 37. Mndëm mi Naşibaţi manji mambuurun, ŋdoo ţilma kak kë Naşibaţi ahil pyeŋun kabot kabëlun. Psaume 121, Psaume 125 verset 2, Job chapitre 1 verset 10, dajukan un wa abot aleşan un wa. Naşibaţi ahil pyeŋun abot ahil pbëlun. Mndëm mi Naşibaţi manji mambuurun, ŋdoo ţilma kë Naşibaţi aji jeban. Naşibaţi aji du Exode 15:26: Je suis l'Éternel qui te guérit. Na uhula Naşibaţi aji: Nji dwooŋ Nawat Kabuka anjaaŋ ajebanan. Mndëm mi Naşibaţi manji mambuurun, ŋdoo ţilma kë Naşibaţi aji buuran bañaaŋ. Ţi untempu wi Moïse, wi Farawuna akdo korun na pnŧuk pi Israël. Yawe Nawat Kabuka ayuuj mnhina mi nul, abuuran pntuk pun fep. Upiitana di Exode chapitre 14, na Psaume 136, du verset 12 au verset 15. Na manjoonan, mndëm mi Naşibaţi manji mamburun, ŋalo tilma kak, kë Naşibaţi ajaaŋ awin iko yi bañaaŋ bawooŋ baan bawin. Upiitana du Matthieu chapitre 6, verset 6 aji: Şaaş anjaaŋ awin iko yi bañaaŋ bawooŋ baanji bawin. Yawe Nawat Kabuka aji win iko yi bañaaŋ bawooŋ baanji bawin. Du Jérémie 33, verset 3, Naşibaţi aji nombabu : Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Naşibaţi aji: Duwan, diyep niyo, kadol ime iko iweek iwooŋ iime. Psaume 139 daji nombabu: Dieu connaît tout. Uwooŋ Naşibaţi ame iko fep. Wo ŋjuk Psaume 139, du verset 1 te dko di dabanu, ŋwin aji: Naşibaţi, ime wi maakan. Wo dţo, ime. Wo dbi naţa, ime. Aji iji kme du uşal wi naan. Wo dpoş, iji kme. Wo dpiinţi, iji kme. Aji uţup undo ji ubanţi pndemënt pi naan, iwi kido bi me me wa. Ime wa fep. Aji nin uko uloŋ unji buru buru. Naşibaţi ame wa bnuura. UBiblia uji mndëm mi Naşibaţi manji mamburun. Na manjoonan, ŋji ŋtil mak Naşibaţi adëmi. Ukaaŋ kë ŋji ŋya du bapena na du ŋntaayi. Ma ŋwin ŋkuŋ, kë ŋuunuma bapena na ŋntaayi, un bariston. Ţiki Naşibaţi Nawat Kabuka ahilan pyeŋ un, pţoŋ un, pbel un, pjeban un, pbuuran un. Abot ahil pţup ñaaŋ iko fep yi ŋaluŋ kame, intëpuŋ na inkmbiiŋ. 1 Chroniques chapitre 29, verset 11, daji nombabu: À toi, Éternel, la grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire. Car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient. À toi, Éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Naşibaţi adëm apel iko ya mënţan fep, bañaaŋ bak mënţan fep. Naşibaţi awooŋ du buko duuţ. Kë Jérémie chapitre 10, verset 6, dakak aji : Nul n'est semblable à toi, ô Éternel, tu es grand, et ton nom est grand par ta puissance. Dŋal alen kaka traduction di ŋpiit ŋi nji lire, ŋi passage ŋi nji lire don na uhula, ma mënkaya, ţiki uBible baamba ptraduire ţi uhula. Ma ŋuñehan Naşibaţi babañele şulem pa mënţan unuura. Pa wat na uţup wi naan, dkak di dko di nji njunuŋ. Psaume 95 daji : Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel, louons le Seigneur, acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu, il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. Bayiţ naan mahula, najoŋ ŋdëman katim ki Naşibaţi, ŋdëman Naşibaţi Nawat Kabuka. Ul aloolan i ŋwooŋ kadëman, ţiki ul awooŋ Naşih i başih, ul awooŋ Naşibaţi, ul awooŋ Nawat Kabuka, ul awooŋ Naşibaţi Naweek. Najoŋ ŋyeehara, ŋbot ŋkobara laata, najoŋ ŋkira, ţiki ul awooŋ Naşih Naweek. Naşibaţi, dñehanu pa ijukan un pme'u, dñehanu pa ihaabëş un ŋşal, dñehanu pa iñooţan un ţi bgah bi ŋkpoşuŋ ţi umundu wi. Kwut un ŋneem, andoli ţun tijana ţi kañen, iyuuj un bgah. Iwi ijakuŋ ţi uţup wi nu, wo napumutan atijan atënţul napumutan, aji ayuuja bgah, ul awooŋ aankwin bgah, bukal batëb bajot di bhër. Iwi imeeŋ bgah, Naşibaţi. Ŋkooţu kooţ, tijan un ţi kañen, iñooţan un. Ţi katim ki Yesu Kristo, Nabuuran un. Amen.